من ناوم سۆفی سەفەر ئەحمەد عەزیز ئەرکەوازی. بەلێ. موالدم لە پیکە پەیدا بیمە. 1950، مەیدان بەغداد. ئەیە من لە عەقڵ خوەم رەسیمەسەو، چەپ و راس خوەم ناسیمە، لە بانمیل چەو واز کردمە. بانمیل لە لای مەسفە. ئا. مناڵ بیم فەلاحیە کردن، باوگم فەلاحیە کرد، براگم فەلاحیە کرد، دەی تا من باڵق بیم، چیم وە لە ناو کار کردم. ئا، فەلاحیە کردیمن، جفت کردیمن، دەرەو کردیمن، ئەشکال ئەشکال کارە کردیمن. تا ساڵ 72. لە 72 سەدام حسێن هاتە ملمانە، کاکە ئاوایەگان گشتی بار کرد. خودا بکەی نەدوینیت، کارێک وە پیمان کرد، وتی جوجگ لە دایک بڕیاس. یەمین و یەسار خوەمان نەناسیمن. ئا. وەڵا لەی دەور خانەقینە حەشکڵی بیمن لەی ئاوای، لەو دیم لەی دیم، دی کار نەمەن فەلاحی، چۆڵ بی، حەیوانمان گشتی تەڵەفیا چوی. دویای ئەوە دەس کردیمە عەماڵەیی. عەماڵەیی ئیمەش تا ئیسە گەچکاری و ناکردام چەند نەکردیم، نا، شەکەت بیمن، یەعنی شەکەت، ناڕەحەتی. خودا ناڕەحەتیان بکەت. ئا وەڵا. وەڵا بیە 75، یەک شەو ئیڤا، هایمە قامیشڵان. ئیڤا دەورمان گرد. بدون سلام علیکم، اصعدوا، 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 اصعدوا. سەعات 11ی شەو کەفتیمە ڕێ، چەو واز کردیم شەوەکی، هایمە لای جسرەگەی سامەڕا. خوەر لێرەو دەرچیە، لە خوەمانە لێرەو دەرچیە. وەڵا کاکە، تەوزیعمان کردنەو ئاوایەیلە، خودا بکەی نەدوینی، لەو ناو قامیشەڵەیلە. هەم ماڵێگمان خستنە پای ئاواییگ. کاکە وەڵا من فەلت کردمە ڕای. فەلت کردم، ژنەیم هاوردم خستمە ماڵ باوگی. وتم ئەوە من چم، نای بیلا کەس نەدوینێگام شونم بەڵای ناو، چمە ڕا سەماوە کار کەم. وتم یا ڕەبی چە کاری بکەم؟ چەنی دیانە پیمان؟ 85 دینارە دانە پیمان. منیش سێ مناڵ داشتم و کرایەنشین بیم. وەڵا هاتم ئەی دکانە، ئەو دکان بوچگە بی، گردمەی مانگی 2 دینار. چە فروشتمە ناوێ؟ ناتوانم کار بکەم، دوو دار ڕێکەم. جەلافە فروشتم. چیام لە کەلارە هاوردم لێرە فروشتم. وەڵا ڕوژ بی 100، ڕوژ بی 150، ڕوژ بی 200 ئەفروشتم. دی خودا ڕزقم دا. وەڵا یەک ڕوژ ئەیە خاون ئەی دکانە ئیسە هامە ئێرە نیشتمە. خاونەگەی ئەمر خودا کرد، ژنەی هات و قەومەگانی، وت برا ئەی دکانە ئیمە فروشیمنە، کی توادێ؟ وتم مسینمێ، وەڵا منی سەنمێ ئا. سەنمێ وەڵا پاکێ کردم هاتمە ناوی نیشتم. مانگ 11 بی، 12ی 11 بی هاتمە ئێرە. ئا. وەڵا هوکارە بیم، یەک پیاوێک دو سۆپە هاورد، سۆپەی ئەلادین و عێراقی. وتم خاڵۆ یە چەسە یە؟ وت وەڵا توام خاسیان بکەیدە ڕام. وتم وەڵا خاڵۆ من نازانم. وت کورە ئوستادی تۆ، کار کە. وەڵا منی چویمە بازار دو فتیلە هاوردم ئەلادین، یەکی 550 فلس بی. خسمیانە لێ، بایە بڵن کرد. ئەی دیم ئەو دیم. ئەواکە یەکی لە ناخ ئێرانی بی، خاس بی، وە دەس خڕە خوارد. وەڵا خسمیە کار، هاتەو وت ها کاکە چە کردیت؟ وتم وەڵا خاسیان رات کردمە. وت چەنی توای؟ وتم وەڵا خوەت زانی، من 550، دینارێگ و 100 دایمە هەردک فتیلەگە. وەڵا 3 دینار و نیم دا پیم. دی هەر لە ئەوەوە شروع کردیمە پێ، هوکارە بیمن جەمیع. ئەوسایش غازیش کەم بی لە عێراق. ئەی تەباخ ما تەباخ و نەی، هەر چولە بی، هەر پەرەمێز بی، ئەی چشتەیلە بی. وەڵا کاکە هوکارەی لەحیمیش بیم. لەحیم قڵای ئەمجا ئوستاد توات. هوکارەی لەحیم بیم، خیاتیە کردم. وتم بۆرێ ساڵێک تەقی وە بان منە. ئەی کارەی لەو کارەی. دوای ئەوە غاز هات کەم کەم. غاز هات. وەڵا هوکارەی غازیش بیم، ئەی تەباخ پەنج چەویە. دوای ئەوە منەزەم نەزانستم خاس بکەم. یەکی هن خوەمان داشتم وازی کردم، تماشای ناوزگی کردم، تەوافە، قفڵ بزانم چەسە یە. وەڵا بەسامێ شون خوەی، دی غاز هات هوکارە بیم. تا ئیسە چەنە هایمە، چەن ساڵە. لە 82 تا ئیسە حساوی بکە، هامە ناو ئەی دکانە. جەمیع کار، غاز، چوولە، تەباخ سیپایە، تەباخ قوسعە، تەباخ جەیش، گشتی تەسلیح کەیمن. گشتی زانیمن ماشەڵڵا. ئەی تەباخە ئنسداد بوودە پێ. ئنسدادەگە چەس، لە غازەگە تیەت. کارەباییە؟ نە، بەس جداحەگە کارەباس. ئایا وە غاز کار کەێ؟ وە غاز کار کەێ، ئا. خاس ئێسە چ تەفسیخی بکەیمن؟ ئێسە ئەی چەوە، ئەی چەوە پەنج مەمەس. پەنج مەمەس. ئەی مەمەیلە وەتە لە خۆ بکەمێ خاڵۆ. یا ئەیە مەمەسە یا؟ ئا، ئا. ئەی بڕغیە؟ ئا. ئەیە مەمەیش نەپێ. ئەیە چێ بوود ئەی مەمە؟ ئەیە ناگەی گریەت؟ ئەیە ئنسداد کەێد. لە یەوە وەختی غازەگە تێت چدە ناوەی، غازەگە پیسە. مەمەگە دەرزی چدە قەیەو، چدە قەیەو. ئەیە وشکەس، وشکەس وە کاربۆن چەرمەگە. چدە ناو ئەیە گرێدە، یا دیوکەڵ کەد یا دی غازە وان نادەت. واحد من اثنين. ئەی پەنج چەوە، ئەی پەنج چەوە پاکەو کەیت. دویدەی؟ ئا. پەنج چەوە. عەجیبێگە، چشت عەجیبێگە ئەی پەنچەوە. هەر پەنچەوەگە پاکەو کەیت. خاس، تەباخە ئەوە کانتریش هەم ئەلواتیەت نەفسێ تەسمیمەسە؟ نە. اختلاف کەدەیە. نە، ئەوە بوریە. ئەیە ها بوریەوە. ئەوە بوریە، بوریەگە چدە بان، کوچکەگان نەیدە، قاعدەگە نەیدە بان بوریەگە، دوای ئەوە کوچکەگە سواری کەیت. نەفس ئەیەسە، وەکو ئەیەسە. ئەیە کوچکەگەی جیاس. ئا. ئەوش کوچکەگەی هە جیاس. دو کوت، دو کوتە. خاس ئا. ئەی سناعەتی چەس ئەی تەباخە؟ وەڵا سناعەتە تورکیە و سینیە و ئەی تازەگانە. تازە، ئا، تورکیە و سینیە و ئەی چشتەیلەسە. ئەیە لێواسە. پاکی کەی هەر چوار چەوەگە، هەر پەنج چەوەگە، دو چەوەی گریاس. وە دەرزی پاکیەو کەید؟ نە، دەرمان هەس. بەس ئەیە خۆیە. استغفر الله. ئەی دەرمانە متوفرە لە بازارەوە دوکانەوە؟ 2000، 3000، ها، لەوا. ئەلەوا پاکی کەی. ئەلەوا پاکی کەی. دوای ئەوە گە چەوەگە بچوک بی، دلیوان دیری من. نەیدە ناو چەوەگە لەبان ڕەساسەگە کوتیم نەی، مقیاسە گشتی. خاس ئەگەر کوناگەی بلا معنا گەوراوە بوو، تەسیری نییە؟ بەلێ، دوکەڵ کات. ئا. یان بایەوە بشی من. کوناگەی گەورا بی، مەمەی هەس وە ڕەقەمە. گشتی ڕەقەمە. ئێسە ڕەقەمەگان پیسەو بیە. خاس ئەگەر یەکی مەسەلەن خەراو بی، هەرای هەس دیریت خوەت؟ ئا، مەمەی گشتی موجودە. موجودە، ئا. خەیمە یعنی بانێ چ ڕای چ کۆنە بود، چ تصنیع تازە بود. ئا، وە بان ڕەقەمە، ڕەقەمەگەی خوەی چەنێگە؟ 22، 18، 19. ئەگەر ئەیە 65 بی، هە 65 خەیمە لێ. ئا. وە گورە ڕەقەمەگەی خوەی. ئەگەر 25 بی، هە 25 خەیمە لێ. خاس دی ئەگەر تا ئیسە هاتیە ئەراد، مەسەلەن، نەیاشتیدە و خوەت تەرهیمی کردیدە؟ ئا. یعنی، لەو سناعەتە دروست نەکریایە، خۆت تەرهیم کردیدە لە ئیسە مالی. ئەیە، تا قسەیەگە ڕەدام کە. ئیسە ئەی کوچگە لە بەغداد لە لی نییە. ئەی کاملە ئەی هەیکەلە. ئەی هەیکەلە لە بەغداد لە لی نییە. هە لە بدایەوە مچەکەم، ئەی چوارچەوە بەسم وە لەحیم. دەریان کەم، لەتشان کەم وە لەحیم، بەس ئەیە مینەت. ئەی مەمە، مەمەگەی کوە؟ ئەی مەمە. گەورایەوە کەیت؟ قوت ئەو چوارچەوە دەمە ئەیە. تا قبل 2 ساڵ ئیمە تەقریبەن بشمە پید ڕوژێ 200، 300 سۆپا خاسەو کردیمن. یعنی ڕوژی، ڕوژی، ها. بیجگە تەباغاز، بیجگە چوولە، ئیسە چوولە بلمیە لە مانگێ یەکی یا تێد یا نایە. نیە، ئیسە چوولە نیە، گشتی غازە، سێ پایەس، منەظەمە، ئەی چشتەیلە گشتی خاس کەیمن. کار سۆپەمان زمسانان خاسە، فرەس. سۆپە تیاد، ئەشکال تیاد، ئەشکال، هیتەر تیاد. هیتەرەگانیش کوڕەگان زانە لەلی هەم کارە لێ کەن. ئەویش بەردەوام ئەو کوڕە مدەڕسە و ئەوەکیش مەردم تێرێت، یوشیمن بەیانی بەو، گلیەو دەیمن، بەیانی تێت کوڕەگە ڕەمان تەسڵەی کەد و دەیمەی خاوەنی، بەعدەی حەسابە لی سینیمن، لەی چشتەیلە. دویای ئەوە غاز زمسان و تاوسان هەس. تاوسان و زمسان تەباغاز مستەمڕە تیەت. ئەو خۆمان چیمنە ماڵەگان، بەدال ئەوە بشیمە 10000 دەدە کرە سیارە، ئەو 15000 دەدە کرە سیارە. ئەو هەڵی بگری، جامێک ئەوە 40000، 50000ە بان و خواری. بشکێت، ئەیە گشتی وە کیسی بچێت. خۆیان وشن بان برا لە ماڵە، ڕە چشتکمان بشکێت، ڕە قولگی بشکێت. کوڕە حەسەن کل کەم، ئەو نەوبات خۆم چم. کوڕە ئیسە تا ئیسەیشە وشن خۆت بایت خاسە. ئا. شم ئەڕا، شم ئەگەر چشتکدان غەڵەت بی، دوای مانگی خۆم تێم لە ماڵەدان تەسڵێ کەم، گەرانتین دەمە پیدا. غەراز ئەنواع، ئەنواع کوچک دیریمن، ئەنواع تەباخ هەس کوچکی دیریم، ئەشیای دیریمن. هەر وەختێ کەمیەک بزانیمن تماشا کەیمن، علبەگان تماشا کەیم بزانیم چە هەس، چە نییە. تماشای کەیمن ڕاسن کوڕەگە وەسڵ کەت، عەدەد ئەشیاگان، عەدەد دەرزەن، چەند دەنگ لە یە توایم، چەند دەنگ لە وە توایمن. وە مۆبایل خابر بەغداد کەت، دویای 3 روژ، 2 روژ تێدە جیە ڕامان گشتی. دویای ئەوە پارە وەل نەقلیاتەگەی ئەڕای کل کەیمن. بزانیم 500ە، ملیۆنە، 250س، ئەوقەرا بود کلی کەیمە ڕای. ئەیە گشتی ئەشیامان تەسلیحات عام دیریمن، عام، یعنی بشیمن چشتیک ئەو تەباخە باد معقد بود، ئەشیای دیریمن. ئەگەر یەکتەفی بشیمن معقدە ناوت، حاجەی چشت ترە خەیمنە بانەی، تەرحیمە ڕای کەیمن. تەرحیمە ڕای کەیم لە خۆی قایمتر، لە خۆی بزرتر بود. ئا، لەی چشتەیلە. دوای ئەوە الحمد و شکر، یعنی خاسە. چە توایت دیریمن، چە توایت هەس. و عاڵەمیش یە هەر کە بادە لام، نەیریگ تەسلیح کەم، کەرایەیش دەمە پێ، پارەیش دەمە پێ. مساعدەی کەم. ئەو شەخسەیش نیاشتوی تەباخیگ ئەڕای نەیمە قنیە و کامل لە وەر چەوی دەمی دەیمن. بشم باوە یە تەباخیگەدە خودا وەگەردت. بەس یەک دوعایگ ڕامان بکە لای خودا، خودا شفای عاڵەم بدە و شفای ئیمەیش بدەت. وەڵای ئەلادینە تەقریبەن لە 77 لە عێراق دروستی کردن. ئا. ئەیە ئەلادین عێراقیە، دەرەجە ئولاس ئەیە. لە گشت ئەلادینەگان بەس ئنگلیزی وەک خۆیە. ئەلادین نییە وەک خۆی. فرە مەزبوطە یە. تەرکیب فتلەگەیشی ئستاد تواد بکەدەی. گشت کەی ناتوانێت. ئەیا خبرە توات. ئەگەریش ئەوسا جەماعەت هاتنە لامان وت ئێم کار زانیمن. ئەیە وەکو پشتم سیارەس. ئا. جەماعەت هاتیانە لاما وتیا ئیمە کار زانیمن. یەک ئەلادین وەک ئەیا دیایمە دەسیەوە. وتیم ئەی فتلە بخەیە ڕامان وەکو ئمتحانە. دەرەقەتی نا، ساعەتی 2 ساعەت وت وەڵا ناکەفیگە لێ. وتم برا ناکەفیگە لێ، دی ناتوانی کار بکەیتەوە. وتم ئەیە مهمە یە. ئا. یەک رووژیش هەم پیاوێک وەلمەو کار کرد. ئەلەساس وە شەریکی کار کەیمن. یەک معلمێک تقریباً ساڵ 83 بی، 84 بی. معلمێ هات وت، توام وەلدانەو کار بکەم، هەر نەفس دەستوورەگەی ئەیا. یەکی وەێ دایمنە پێ، وتیم، برا ئی فتلە بخە ئەیەو ئەڕا خوەد بە وەلمانەو کار بکە. وەڵا دەور ساعەتیگ وە پیا بی، وت، وەڵا ناکەفێگە لێ، چمە ڕێەو. نەخسێ لێ هاتە ڕێ، وەڵا خوەی چوە ڕێەو. ئیمە، یانی، خوبرەگەی بردیمنە، ئیسە ئەیە دریژە. فرە کەس نازانێت، هەر لێوا داوەزنەدەی. داوەزنەدەی دی، ئەیە بزان چەنی ڕیشەس، ئەیە نیەداوەزی، لێرە گیر کەت. وەختێ ئەی ڕێشە بڕیت، بوود قەدەر قاڵبەگە. بوودە قەدەر قاڵبەگە، داوەزنی دەی بانی، چدە خوارەو. دیوای ئەوە ڕا خوەی پایە بڵێن کەت. ئەلێوا. یانی ئەی ئەلادینە، ئەی هنە گشتی خبرە توات. کابرا دونیگەی سەهلە، بەس وەڵا سەعبە. وەڵای نامەی من وەسفیەی من کەمێ ئەڕا خەڵک گشتی قەت بێکار نەنیشت. ئەگە مەهەندسە، ئەگە دکتۆرە، خوەی هەڵ بگرت، یعنی دەبرەی خوەی بکەت، تا تەعین بوو، تا تەعینێک تێت. جوز ئەی مشاکلە هە تەعین ناد، هە نەوت. و کابرا نادەنیشی، کابرا برا باوگی تا کەی مینت، یا دایگی تا کەی مینت، و بوون دایگ و باوگی خزمەت خوەی بکەت. مینەی کاری بکەت لە لای حەدادێک، لە لای فیتەرێک، لە لای بویشیمن مەتعەمێک، لە هەر کورە، لە هەر کورە، ئیسە عاڵەم هەس، یمکن چت زەوی کۆنە هەڵگرەت، زەوی کۆنە پاکەو کەت. لەی مس و مامسە دەرکەت، بەد فروشت. لەی کارەیلە. قەت پیاو شەرمی نا، نەوشی شەهادە دیرم. شەهادە برا تو تەعینی نەکەن چە کەی؟ مینەی کاری بکە. کاری بکە، خوەد بپلنە پێ و تا خودا رازقە، قاپیە راد واز کەی، چیدە بان کار خوەد. ئەی شتەیلە بایەس تەحملی بکەی. تەحملی بکە، کاری بکە، شەکەت بوید، شەکەت بوید، بوش ئەلحەمدوللا. وەی ئیمام عەلی شوشی چەنی شەکەت بوید، کار بکەی، چەنی شەکەت بوید، پارەگەت حەڵاڵە. ئەگەر شەکەت نەوید، لەو پارە خوەید، خوب نیست. بەس لە شەکەتی پارە حەڵاڵە. ئەرەق بکەید.